นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผุสสะตี วะระวัณณาเภติ อิทัง กะปิละวัตถุง อุปะนิสสา ยะ นิโครธาราเม วิหะรันโต โปกขะระวัสสัง อารัพภะ กะเถสิ สัตถา วาโห นายะโก ภะคะวา อันว่าพระพุทธเจ้าแห่งเฮาต๋นเป๋นนายนำหมู่นำสัตว์เข้าสู่อามันตะมหาเนรปาน เมื่อยังพระสถิตสำราญอาศัยเมืองกบิลวัตถุ ราชธานี เป๋นตี้โคจาระคำจาระเดินบิณฑบาตจัง อิริยาบถบาทตังสี่หื้อเป๋นไป ในนิโคทารามแล้วก็ปรากฏซึ่งกิริยาอันตกลงมา แห่งห่าฝนโบกขรพัสหื้อเป๋นเหตุแก่ญาณพญา แล้วจึงปวัตติเตสนามหาเวสสันดรจาดกอันนี้ อันมีคาถาบาทต้นว่า ผุสสะ ตี วะระวัณณาเภ อุปปัตตินิทาน เหตุก๋ารณ์อันพระพุทธเจ้าจักได้เตสนา ผู้มีผญาเปิงฮู้ดังนี้เต๊อะ พระพุทธเจ้าแห่งเฮากันตรัสรู้ตัดพ ญาสัพพัญญูเป๋นครูแก่โลกแล้ว พระผ่านแผวก็ไปเตสนายังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรในป่าอิสิปตนมิคทายวัน อันมีในเมืองพาราณ สีออกวสาแล้วก็เข้าไปสู่เมืองราชหนคร ยังอยู่เสี้ยงฤดูหนาว เจ้ากาฬุทายีก็ขออาราธนา พระสัตถาผู้มีขีณาสวะหา ชาติอรหันตายิบหมื่นต๋นแวดฮ้อมเป๋นบริวาร พระก็เข้าไปสู่เมืองกบิลวัตถุ เปื้อสังฆาญาติปี้น้องด้วยเจ้ากาฬุทายีเถระวันนั้นแล ใน กาละนั้นต้าวพญาสักยราชปากั๋นลีลาจุมนุมกั๋น ว่าเฮาจักได้หันหน้าเจ้าสิทธัตถะอันเป๋นลูกหลานญาติอันประเสริฐแห่งเฮา เขาก็พิจารณาหาตี้อยู่อันควรกู้ ตี้สำราญแห่งพระพุทธเจ้า ก็ขวาดกฎหมายเอาว่าสวนอุทยานแห่งพญาต๋นป้อจื้อว่านิโครธสักกะควรถูกเนื้อเปิงใจ๋ว่าอั้นแล้ว ก็กวาดเผี้ยวประดับประดามีมือถือคันธ มาลาดอกไม้จักไปต้อนไปฮับพระพุทธเจ้า จึงใจ๊เด็กน้อยเจ้าเมืองประดับประดาด้วยเครื่องตังมวลหื้อไปก่อนแล้ว ก็ใจ๊กุมารกุมารีประดับประดาจื้นจ้อยดีงามหื้อไป ต้อนฮับพระพุทธเจ้าถัดเด็กน้อยลูกเจ้าเมือง ส่วนต้าวพญาตังหลายไปเมื่อปายลุนปู๋จาด้วยคันธมาลาดอกไม้ แล้วนำพระพุทธเจ้าเข้าสู่นิโคธารามวันนั้นแล พระพุทธ เจ้ามีหมู่อรหันตาแวดฮ้อมเป๋นบริวารก็นั่งเหนืออาสนะ อันต้าวพญาหากปู๋ไว้ในนิโคธารามตี้นั่นแล ต้าวพญาสักยราชมีมานะกระด้างแข็งด้วยเจื้อ จาดมหาสมันตราชลงมาจ๋ากั๋นว่า เจ้าสิทธัตถะนี่นายังหนุ่มน้อย ฐานเป๋นหลานน้อยแห่งเฮา จึงจ๋ากับปุตตาปุตตีลูกเจ้าว่า สูเจ้าจุ่งไหว้พระพุทธเจ้าเต๊อะนา ส่วนตูข้าจักนั่งอยู่ปายหลัง ว่าอั้นแล้วเขาก็บ่ไหว้พระพุทธเจ้า นั่งอยู่วันนั้นแล พระพุทธเจ้าก็เล็งดูอาสาใจ๋แห่งเต้าพญาสักยราชตังหลาย จึงลำเปิงใน ใจ๋ว่า ญาติปี้น้องบ่ไหว้กู ควรตถาคตหื้อญาติตังมวลไหว้ควรจะแล ว่าอั้นแล้วต๋นแก้วก็เข้าสู่จตุตถฌาน อันเป๋นเหตุแก่ญาณพญาแล้ว ก็ออกจากฌานสยองขึ้นสู่ปื้นประตู๋อากาศเลียลายแผ่ ยังผงอันติดแปดปาทะตังกู้ตกลงสู่หัวเต้าพญาตังหลาย แล้วก็สำแดงอัจฉริยะอันเป๋นลำน้ำลำไฟเป๋นกู้กั๋นไป เหมือนปานเมื่อพระกระทำใน เมืองสาวัตถี ตี้ใก้ต้นมะม่วงจื้อว่าคันธมะรุกขะวันนั้นแล ในกาละนั้นพญาศรีสุโธทนะต๋นป้อก็เล็งผ่ออัศจรรย์นั้นเกิดจึงกล่าวว่า ข้า แห่งเจ้ากูในเมื่อแม่นมอุ้มเจ้ากูไป ป้อจักหื้อไหว้ปาทะเจ้าฤๅษีต๋นจื้อว่ากปิลละ ในวันเจ้ากูเกิด ป้อก็หันปาทะตังกู้กลับขึ้นขี่อยู่เหนือหัวเจ้าฤๅษี ป้อ ก็ไหว้ปาทะเจ้ากูตี้นึ่งแล้ว กริยาอันป้อไหว้เจ้าแก้วเป๋นปฐมวันทา ในวันปู๋เข้าป้อก็เอาเจ้าไปนอนเหนืออาสนะอันมีสีสดบ่ไหล ใต้ล่มไม้จุมปูเสี้ยงวันค่ ำ ล่มไม้อันนั้นก็บ่พัดผาหนีไปไหน ป้อหันอัศจรรย์ใจ๋เหลือขนาด ป้อจึงไหว้ปาทะเจ้ากู เป๋นทุติยวันทาทวนสอง เมื่อพญาศรีสุโธทนะไหว้พระพุทธเจ้าต๋นวิรา ช เต้าพญาสักยราชตังหลายก็บ่สมถะอยู่ได้ จึงไหว้พระพุทธเจ้าเสี้ยงจุตนตน พระโพธิสัตว์คนยังญาติปี้น้องถอนแถวคองเลือดอันเดียว มาจุมนุมกั๋นใน นิโครธารามบ่น้อย เป๋นยอดจอมซอยญาติตังมวล ส่วนว่าบริษัทมวลหมู่อันมานั่งอยู่ตี้นั้น ก็ตั้งอยู่ในอารมณ์เดียวกั๋น เปื้อจักฟังธรรมวันนั้นแล ในกา ละนั้นห่าฝนชลเมฆาลาไหลหลั่งตกลงมาสะสู เป๋นฝนโบกขรพรรษอยู่ปูนอัศจรรย์ น้ำฝนนั้นมีวรรณะอันแดงเหมือนดังน้ำครั่ง แล้วมีเสียงฮ้องคังๆ แล้วก็ไหล หลั่งตกภายใต้แผ่นดิน คนตังหลายฝูงใดบ่มีใจ๋ใค่จุ่มใค่ลำดังอั้น ประมาณว่าต่อมน้ำนึ่งบ่ตั้งอยู่ในต๋น เหมือนดังต่อมน้ำบ่ตั้งอยู่เหนือใบบัวนั้นแล เหตุดังอั้นห่า ฝนโบกขรพรรษนั้นจื้อว่าโบกขรพรรษ บริษัทหันอัศจรรย์นั้นเกิดเป๋นอันงืดมักนักหนา ภิกขุตังหลายก็บังเกิดยังกำจ๋าในธรรมสภาสาลาวาสนี ดูราอา วุโส ห่าฝนโบกขรพรรษตกลงมาในตี้จุมนุมญาติกาพระพุทธเจ้า ก็ด้วยอานุภาพบุญแห่งพระพุทธเจ้านั้นแล ควรงืดอัศจรรย์ใจ๋นักแล ตี้ นั้นพระพุทธเจ้าได้ยินกำจ๋าเจ้าภิกขุตังหลาย โดยทิพพโสตวิญญาณแห่งต๋น มักปลงลงยังห่าฝนแก้ว คือธรรมเตสนา พระจิ่งลีลาคลาออกจากพระคันธกุฎีภาคลงมา โดยพุทธลีลาองอาจเหมือนไกรสรราชออกจากกุหา นั่งเหนืออาสนะงามสะอาด จิ่งประกาศถามภิกขุตังหลายว่า ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ต้านตังหลายมาจุมนุมประชุมกั๋นด้วยคาถาอันใด ไปตันแล้วปัวระมวล พระตถาคตมาจวนต้านตังหลายนั้นซา เมื่อนั้นเจ้าภิกขุตังหลายจึงขานว่า ข้าแต่พระพุทธเจ้า ผู้ข้าตังหลายมาจุมนุมกั๋น ด้วยกำจาเรื่องนี้แล้ว พระต๋นแก้วสัพพัญญูกล่าวว่า ดูราภิกขเว ห่าฝนโปกขรพัสตกลงมาในตี้จุมนุมญาติกาพระตถาคตในจาติเดียวนี้บ่มีเลย แม้นใน จาติก่อนห่าฝนโปกขรพัสก็ตกลงมาในตี้จุมนุมญาติกาปี้น้องพระตถาคต ปางเมื่อเป๋นพญาเวสสันตระวันนั้นแล พระพุทธเจ้ากล่าวเต้านั้นแล้ว ต๋นแก้วก็หื้อโอกาสอาราธนา ขอภิกขุตังหลาย จึงย่ออัญชุลีไหว้ว่า ภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้า ห่าฝนโปกขรพัสตกลงมาในตี้จุมนุมญาติกาพระตถาแห่งเจ้ากู บ่หอนปรากฏแก่ผู้ข้าตังหลาย ขอเจ้ากูจุ่งผายโผดเต สนาหื้อแจ้งแก่โสตผู้ข้าตังหลายแด่เต๊อะ ตี้นั้นพระพุทธเจ้าจึงนำเอามายังมหาเวสสันดรจาดกธรรมเตสนา ว่า อตีเต ภิกขเว สีวิรัฏเฐ เจตุตรนคเร สีวิมหาราชานามธรรมเมนะ รัชชังกาเรสิ ดังนี้เป๋นต้น ว่า ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ในอดีตกาลล่วงข้ามมาแล้วเสี้ยงแล้วจีรกาล ยังมีพ ญาต๋นนึ่ง จื้อว่าพญาสีวิมหาราชาเสวยราชบัณฑการโดยชอบ ด้วยราชธรรม 10 ประก๋านในเมืองเจตุตรนคร อันมีในขงเขตเมืองสีวิราช พ ญาต๋นนั้นหากได้ลูกจายคนนึ่ง จื้อว่าสัญชัยราชกุมาร เมื่อเถิงกาลควรราชาภิเษกเต้าบรมเอกปิตา ก็นำเอามายังราชธิดาลูกสาวพญามัททราช ต๋นจื้อว่าผุสดี แล้วก็เวนเคนหื้อราชสมบัติตังมวลแก่สัญชัยกุมาร ตั้งยังนางผุสดีหื้อเป๋นอัครมเหสีแห่งราชสัญชัยราชวันนั้นแล ตี้นี้จักจายังบุญสมภารแห่งนางราชผุสดีผู้มีผญาเปิงฮู้สันนี้เต๊อะ ในเมื่อพระพุทธเจ้าต๋นจื้อว่าวิปัสสีเกิดมาสั่งสอนสัตว์โลกได้ 91 กัป นับแต่ภัทรกัปอันนี้คืนเมื่อหลังยังมีพ ญาต๋นนึ่งจื้อว่าพันธุมติราช อันเป๋นปิตาธิราชแห่งพระเจ้าวิปัสสีเสวยราชบัณฑการ จื้อว่าพันธุมตินคร ในเมื่อพระเจ้าวิปัสสีอาศัยพันธุม ตินครเป๋นตี้โคจรคามสำราญโดยอิริยาบถบาทตังสี่ ในตี้ป่ามิคทายวันอันเป๋นตี้หื้ออภัยแก่สัตว์เนื้อตังหลายดังอั้น ยามนั้นมีพญา ต๋นนึ่งก็ใจ๊มายังดอกไม้ควรค่าได้แสนคำ กับแก่นจันทน์แดงแก่ลูกสาวพญาพันธุมติผู้ปี้ และก็หื้อดอกไม้คำแก่นางผู้น้อง สองปี้น้องจึงจ๋ากั๋นว่า สันนี้ว่าเฮา ตังสองบ่ควรบริโภคบรรณาก๋ารอันนี้นา ควรเอาไปปู๋จาพระพุทธเจ้า ก็บอกแก่พญาต๋นป้อ พญาเจ้าก็ว่าดีๆ ราชธิดาต๋นปี้ก็บดแก่นจันทน์แดงหื้ออ่อนสุขุมาล แล้วก็เจือ จานโดยสุคันโธทกะแก้ว ส่วนราชธิดาผู้น้องก็หื้อจ้างคำผู้ฉลาดแต่งแป๋งเป๋นดอกไม้คำ แล้วนางตังสองก็นำไปถวายพระพุทธเจ้า นางผู้ปี้ก็ปู๋จาพระพุทธ เจ้าด้วยคันธะจวนจั๋นทน์ เหลือแก่นั้นก็ไลลาทากุฏิล่อจุกราม แล้วจึงตั้งคำผาถนาด้วยเตจะบุญอันผู้ข้าหื้อคันธะจวนจั๋นทน์เป๋นตาน ขอหื้อได้เกิดเป๋นแม่พระเจ้า ในอนาคตก๋าลบ่ายหน้านี้เต๊อะ ส่วนราชธิดาผู้น้องก็ปู๋จาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้คำอันเป๋นเครื่องประดับอก แล้วก็ยกคำปณิธานผาถนาว่า ด้วยเต จะกุศลอันผู้ข้าหื้อดอกไม้คำนี้เป๋นตาน ข้าเกิดมาในภวชาติก๋ำเนิดอันใดตราบเต้าเถิงอรหันตา เกิดมาเป๋นคนขอเครื่องประดับอันเป๋นลายลักษณ์จักรอันงามอันนี้ อย่าได้พลัดพรากจากตั๋วข้าสักจาติ จุ่งมีเต๊อะ ตี้นั้นพระวิปัสสีเจ้าจึงอนุโมทนาว่า มโนปณิธานผาถนามักในใจ๋มีโดยประก๋านสันใด ก็ขอหื้อสมฤทธิเต๊อะ ว่าอั้นวันนั้นแล นางตังสองได้กระตำบุญหื้อตานบ่ได้ขาดกั๋น จุติคาคาดก็ได้ไปเกิดในปราสาทวิมานคำ อันมีในสวรรค์เทวโลก นางผู้ปี้ก็ได้ทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายก๋ำเนิด แล้วก็ได้บังเกิดเป๋นนางสีมหามายาแม่แห่งพระตถาคตะในกาลบัดนี้แล พลันนางราชธิดาได้ทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายก๋ำเนิด เมื่อพระพุทธเจ้ากัสส ปะมาเกิดก็ได้เอาก๋ำเนิดเป๋นราชธิดา แห่งพญากิงกิราช มีองค์งามวิลาสประกอบด้วยลายลักษณ์จักรอันงาม เหมือนประดับประดาด้วยคำ เหตุดังอั้น ญาติพี่น้องจึงเบิกบายสวายสีใส่จื้อ ว่านางอุรัจฉทาราชกุมารี ในเมื่อนางขึ้นใหญ่ได้ 16 ขวบเข้าวสา ได้ฟังภัตตานุโมทนา ซึ่งธรรมเสนาบดีแห่งพระเจ้ากัสสปะ ก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ส่วนป้อพ ญาก็ได้เถิงโสดาปัตติผล ในเมื่อราชธิดาได้เถิงอรหันตาแล้ว นางแก้วก็ลวดออกบวชนิพพานไปวันนั้นแล พญากิงกิราชก็ได้ลูกสาวเจ็ดคน ฝูงอื่น ผู้นึ่งจื้อว่านางสมณี ผู้นึ่งจื้อว่านางสมณโคตา ผู้นึ่งจื้อว่านางภิกขุณี ผู้นึ่งจื้อว่านางภิกขุณีทาสิกา ผู้นึ่งจื้อว่านางสุธรรมา ผู้นึ่งจื้อว่า นางธรรมา ผู้นึ่งจื้อว่านางสังฆทาสี นางตังสองฝูงนั้นนา เมื่อเกิดมาพบพระศาสนาพระพุทธเจ้าเฮานี้ก็มีจื้อดังนี้ นางสมณีมาเป๋นนางเขมา นางสมณโค ตามาเป๋นนางอุบลวรรณา นางภิกขุณีมาเป๋นนางปฏาจารา นางภิกขุณีทาสิกามาเป๋นนางปชาบดีโคตมี นางธรรมามาเป๋นนางธรรมทินนา นางสุธรรมามาเป๋นนางศรีมหามายา นางสังฆทาสีมาเป๋นนางวิสาขา ถ้วนแล ลำนางตังหลายฝูงนั้น นางผุสตีคือนางสุธรรมา ได้กระตำบุญหื้อตานหมาย มีต้นว่าหื้อตานฮักษาศีล เมื่อลูกเกิดมา มีรูปโฉมองค์งาม มีต๋นเหมือนดั่งไลลาทาจวนจั๋นทน์ ดอกไม้เป๋นคำ ด้วยอานิสงส์อันนางได้หื้อคันธะจวนจั๋นทน์ ปู๋จาพระพุทธเจ้าวิปัสสีวันนั้นแล จึงได้จื้อว่าผุส ตี นางทวนเที่ยวไปมาในวัฏสงสารใจ๋ใจ๋ ก็ได้ไปเกิดในสวรรค์เตวโลก เป๋นอัครมเหสีแห่งพญาอินทร์เจ้าฟ้าก็มีแล ในเมื่อปุพพนิมิตห้าประก๋าน มีประก๋า เสื่อมคลายหม่นหมองเกิดมาก่อนเหตุ จักผ่อนอายุเสียแห่งนาง เมื่อนั้นพญาอินทร์ต๋นมีอำนาจฮู้แจ้งเหตุ ราชเตวีจึงเอานางผุสตีไปสู่สวนอุทยาน กับด้วยบริวารอันมาก ยังนางแก้วราชผุสตีหื้อนอนเหนือตี้อันมี สีสวัสดิ์บ่ไร ต๋นอินทร์ก็นั่งอยู่ใก้แห่งนาง ต้านจึงกล่าวว่า ดูราผุสตี ปี้จักหื้อปอนดีสิบประก๋าน จุ่งเอาปอนฝูงนั้นจากสำนักกู้ปี้เต๊อะ ว่าอั้นแล้วต๋นแก้วก็หื้อปอนสิบประก๋าน จึงกล่าวเป๋นคาถาอันมีในมหาเวสสันดรจาตกะ มีต้นว่า ผุสตีวรรณนาเพ วรสุทัสสะ วราปัพพยาจารุปุพพังคิยัง ตุยหังมนัสโสปิยัง ดังนี้ดูรา ผุสตีผู้มีเนื้อต๋นอันประเสริฐ อาประกอบด้วยองคะล้ำเลิศเปิงใจ๋น้องลา ใต้ลุ่มฟ้าเหนือหน้าแผ่นดิน เจ้าจุ่งถือปอนสิบประก๋านนี้เต๊อะ คาถา อันนี้พญาอินทร์จ๋ากับด้วยนางราชผุสตีในเมืองฟ้า เหตุดังอั้น มหาเวสสันดรธรรมเตสนาอันนี้จื้อว่าตั้งอยู่ในเตวโลก นางราชผุสตีฮู้สภาวะ ต๋นอันจักต๋าย จึงกล่าวคาถาตี้สองว่า เทวราชามโน ตะยังตุกิงปาปะปะกะตังมะยา ดังนี้เป๋นต้นว่า ข้าแต่มหาราชาเจ้า กริยาอันไวแห่งข้าจุ่งมีแก่มหาราชเต๊อะ บาปกรรมอันใด อันข้าได้กระทำไป บ่ชอบหฤทัยแห่งเจ้า จึงกำจัดหื้อข้าเจียงจากภาคเตวโลก เหมือนดั่งลมอันปึดปัดต้นไม้อันเกิดหน้าแผ่นดินพสุธาหื้อเถ้าไปนั้นชา พญาอินทร์เจ้าฟ้าฮู้สภาวะอั้น นางบ่ประมาท บ่ฮู้คลาคลาดออกจากเมืองสวรรค์ จักเตือนสตินางดังอั้น ก็กล่าวคาถาสองอันว่า นะเจวะเตกะตัง ปะปะนะเมตะวะ มาสิ อัปปิยา ดังนี้เป๋นเค้า ภัทเทดูราผุสตี กรรมอันใดบ่ชอบหฤทัยกู้ปี้ก็บ่มีสักอัน กริยาอันเฮาจักได้พลัดพรากจากกั๋นนี้ก็จักมีแต๊แล นางจุ่งเอาปอนสิบประก๋านแต่สำนักกูเต๊อะ อันบอกแจ้งถี่แก่เจ้าจุต๋นต๋นอันนี้เต๊อะ ราชธิดาผุสตีได้ยินกำอินตาธิราชก็ฮู้สภาวะอันต๋นจักต๋ายเตี้ยงแต๊ บ่สงสัย นางก็เล็งแลไปเหนือหน้าแผ่นดินใต้ลุ่มฟ้าจุมปูเมืองคน ก็หันเวไชยนต์ปราสาทมนเทียนพญาศรีวิราช ดูองอาจควรแก่ต๋นจักปรารถนาเป๋นอัครมเห สีแห่งพญาศรีวิราช จึงอนุโมทนาคาถาว่า วรัญเจเมอัฏโฐสกะสัพพะภูตานะมีสลา ดังนี้เป๋นต้น ข้าแต่มหาราชาเจ้าผู้เป๋นใหญ่แก่เท วดาสองสวรรค์ ผู้พญาเจ้าหื้อปอนแก่ข้าดังอั้น ศรีสวัสดิ์จุ่งมีแก่พระราชาเจ้าเต๊อะ คันข้าต๋ายจากพรากพระเจ้าไปแล้ว ขอหื้อข้าได้ไปเกิดในตระกูลอันล้ำเลิศ คือตระกูลพญามันทราช มีรูปโฉมองค์งาม 16 ขวบเข้าวัสสา ขอหื้อได้มาเกิดเป๋นอัครมเหสีล้ำเลิศแห่งพญาศรีวิราชในปราสาทมนเทียน เกิดมาเป๋นคนขอหื้อมีต๋า และกิ้วอันเขียวงอนงามดุจดั่งต๋าลูกเนื้อ และขอหื้อมีจื้อว่าผุสตี อันนึ่งขอหื้อมีลูกจายต๋นประเสริฐควรเลิศในทางตาน เป๋นตี้เข้าไปหายังยาจกวณิพก คนขอเป๋นตี้จุมนุมปู๋จา เต้าพญาและราชาปรากฏทรงยศมากนักนั่งเหนือหน้าแผ่นดิน ประก๋านนึ่งเมื่อข้าทรงพระครรภ์ลูกข้าท่ามก๋างต๊องแห่งข้า อย่าหื้อโสตพจน์ผมาน เหมือนดั่งขาธนูอันจ้างผู้ฉ ลาดหากเหลาหื้อกลมเกลี้ยงงาม อันนึ่งทนานมแห่งข้าอย่าหื้อยานลงพดแทง อันนึ่งขอหื้อผมแห่งข้าดำบริสุทธิ์เป๋นมันงามดุจดั่งสีปีกแมงทับคำ อันนึ่งขอหื้อข้า มีเนื้อเกี้ยวอ่อนสุขุมาลเป๋นดุจดั่งสีคำงามผ่องแผ้วบ่มีเศร้าหม่นหมอง อันนึ่งคนมีโทษทุจริตกรรมอันราชทัณฑ์เข็นฆ่า ขอหื้อเขาได้ป๊นจากอันตราย อันปอนตังหลาย 10 ประก๋าน ฝูงนี้จุ่งมีแต่ข้าเต๊อะ พญาอินทร์เจ้าฟ้าจึงกล่าวว่า เย เต ทัสสะ วะรา ทินนา มะยา สัพพังคะโสภะนา ดังนี้เป๋นต้น ว่าดูรานางผุสดีต๋นลักษ ณะงามล้วนงามถูกถ้วนจุประก๋าน ปอนบวร 10 ประก๋าน ฝูงนั้นอันนางผาถนาเอาดั่งอั้นกูปี้จักหื้อปอนฝูงนั้นแก่มึงนาง นางจักได้ปอน 10 ประก๋านในมนุสโลกเมืองคนจะแล ว่าอั้นวันนั้นแล ตะมัตถัง ปะกาเสนโต สัตถา อาหะ อิทัง วัตวานะ มะฆะวา เทวะราชา สุชัมปะติ ผุสสะติยา วะรัง ทัตวา อะนุโมทิตถะ วาสะโวติ ดังนี้ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าพญาอินทร์สุรินทะเจ้าฟ้าได้จื้อว่ามฆวาโดยบุพพะโวหาร ต๋นเป๋นผัวนางสุชาดางามสะอาด แต่งหื้ออาวาสเป๋นตาน คันว่าหื้อปอน 10 ประก๋านแก่นางผุสดีเลิศแล้ว ต๋นแก้วก็จื้นจุ่มยินดี ก็อยู่ในเวชยนต์ปราสาทอันงามวิลาสแห่งต๋นวันนั้นแล ทัสสวรา นิฏฐิตา กิริยาอันกล่าวใน ทศพร อันประดับประดาด้วยคาถาว่าได้ 19 คาถา ก็สำเร็จเสร็จบริบูรณ์กาละควรเต้านี้ก่อนแล ธรรมยัง สาธุ กรัง กะโรมาเส